Woladi wayale la nyu. Dimi leko okondodi. Atete edja takasedingola ahindo amotshi waki Yesu, mbidja ndo eloelo k'ona aki Jairo. Kakiane layanga tetemala nyote la ndena ke ami dia lo mete Nzambi akete Yesu Nkumadiondjo ndo Kristo. Ongwe ko lo luudu laki Herode Atipa, owandji w'ose Romo wakalombolaka la Ngalileya ndo la Pereya. Yesu akasala ahindo efula lo betshi dia nkete diakalombolaka Atipa. Lakenyi ahindo amotshi wa diambo la washo ami hita. Dimi koka nyohola dia Herode kene mbakatshutshuyama oma le anto dia ndjaka Joani Obatizanyi. Ndo dui diakandayonyangaka efula l'okongo. Ohonyokanyiya woho wakayaoke Herode etena kakandoke akambo wendana la Yesu ndo ahindo wakandayasalaka l'etshi kande ka nkete. Imbaya ya bule diemete. Dimi mete lambodja amanana. Iyubulu! Iyubulu! Lende eye? Tshoka tonyange Iyubulu, kele yaka la nde lane esadi. Kawo nkumemi. Ele Yesu ose Nazareta osome? Ndo ele mwakona wakamba nde? Onde nde mbotokaka la Joani Obatizanyi? Takamahombe ndjakisha Joani. Kakona kambotomba na, nkumemi? Onde weko ki? Iyubulu, lakenyi do l'otsho wa lui. Lo do so, lakenyi Yesu ose Nazareta ambidiya l'olongo ko mpumanya mi la nkete. Nd'etena kakamakiadwe, nde akasomodi lokuwa l'otale otale ko mbika mi l'ote. Wate na? Ohokonga yema. Ohotokodja ashi. Wate na wataye? Dia ndakonga diakayenyi. Ohombite Iyubulu, iyaye elo dikambo dia Yesu ose Nazareta tsho. Omemi la ngandji le, ekambi wakambute dia we akilo okiyanu efula la pindju kene. Lambokela adaki aye, akokaso sala dia kokimanyiya. Wademi le, lambongenangena dia kena. Losaka woho wamboyombila adaki ami. Nyamboya l'etena kahomba. Lambombolaka Iyubulu dia Yesu ose Juda yatadje ofukutanu lo nkete yami. Elo Atipa akakondole ki do diakandenyi, nde akala do ngondo otsho. Todimola ke pondjo dia do so, ombite Yesu ende. Lakoke akambo amotshi w'ekesa. Awui tshe wasalema, watatu lo dikambo dia Yesu. Onde nyu nyatoke ndoko dui diendana la nde? Weko lo mbuta awui efula lo dikambo diande. Naka we mimbola Afarise amotshi, vo wayokote dia Yesu eko ondjaki w'elembe ndo okesanyi. Asaduke wele la Jerusalema weko lo mbuta one wolo ande ndja oma le edienge. Ndo naka we mimbola anto akina, kete vo wayokote awui wotshikitanyi. Amotshi mbutaka dia Elidja kambolo. Akina mbutaka one Yesu eko Joani Obatizanyi, pami kakaya... Todimolake lokombo l'onto oso nto lo luudu lone. Ah, leko lo mbohetsha efula. Nde akalongola difuto diakedimi la nde. Lakoke dia Yesu mbotokaka la pami kakamadiake. Onde we fonyaka dia nde ayoyosomboya? Nkumemi Atipa, ndoko kanga okoko oto wahombaye mboka pami keso woma. Otshudi w'abaya w'anyanya mbinde. Ndo nde eko lo tetetakama l'amundji wa nse, ndo la anto akina wa lo ngelo. Anto andaso kokandja kemesa detu. Ko kayotota lo dikambo dia ahindo wayandasale? Onde weko wa mete? Dimi nanga kolomba dia we mbile. Ele nde lane, ko we mbolomba nde sala dihindo dimotshi la ntondo kaye. Oso ayokokanyia dimena efula. Ndo etena kahandatonga l'akoka wa sala dui so la ntondo kaye, we ayena dia nde eko onto k'oto latakesa anto dia vo mboyela. Ele Yesu y'ose Nazareta? Herode Atipa akalangaka mbeya dui so. Nde akilo okandokando ndo akayakiyanyaka. Anto wakayaka le Yesu oma la Ngalileya, oma la Jerusalema, oma la Judeya, oma l'Idumeya ka lo side ndo oma lo ngelo yosukanyi la Tura la Sidona. Lam'akoke anto efula akambo wa diambo wakandasalaka, vo wakaye oya le nde. Anto wakaketshanyaka ndo wakadjanaka taamu efula lo kene kendana la lonto laki Yesu. Ndo Yesu akeyaka dimena dui so. Lushi lomotshi lam'akawatatshoka otsha la Kaisariya ka la Filipe, Yesu akambola ambeki ande lo kene kendana la lonto lande. Yesu akayashikikeka dia ambeki ande wakeyaka shikaa dia nde kele Mesiya, Ona Nzambi. Toyele sawo diawo. Yesu, onde sho koka momuya yema lane? Ndoko dikambo, kele tono ndo yema y'ashi. Tayokoma la Kaisariya la ntondo ka midi. Leko lo ndjambola kana anto wayotolongola dimena. Wayotolongola dimena, lamele teko lo tatshu la Mesiya. Onde kenyu l'eshikikelo k'efula lo woho wambosa anto? Nyeso toketshanya dui so yema. Anto atawo emi, amonyoka mete. Mbeya ako kadimola dimbola so? Tokotshika anto akina wakadimole. Bartelemi, kakona kakayoke? Eewo, anto amotshi mbutaka dia we eko Elidja, ndo one Jehowa ambolola omvutshi Elidja. Judasi, kakona kata anto? Okimwe ko Madiondjo, wate na, ombodie. Kakona kasala ye na, Judasi? Wadilo wako toto, dui so mbele ohomba le ye, we pombaka pokame kene kata Yesu. Okosha lotshungu la we teketa, dimi mbeyaka kene kasalami, ko Madiondjo. Lamendaka dia kana ko tawelela so, wayoka dia sho tofuta luudu diaha sho tolala l'andja. Joani, ikola shadia, eko ohomba we pokame kene kasaula so. Mateo, anango diwela mbo atawo. Lakoke wata dikambo dia ye one weye ko Jeremia, kana omvutshi omotshi wa lo shi y'edjedja. Ombetsha, lenda kondja otokanyito so, lande na kata anto ane one weye ko tola lo shi y'edjedja, ndo ko omvutshi otoyambolwamaka. Tadeo, afundelo mbutaka dia Elija ayoya la tondo ka lushi la woke ndo la woma laki Jehowa. Dikokambo ka lande na kata ato amo wele bu la yokelo k'ololo dia Elija ayololo dikonge dia akambo. Simona, ato atawo emi? Wate Joani Obatizanyi. Kaanga Herode Atipa latoyelekaka one okenge. Eko lo mboka woma ate kana Joani Obatizanyi kambolo dende ndjosoya. Elija, Jeremia, Joani Obatizanyi. Ko nyu atanyu emi? Kristo keye, Ona Zambi kasena. Bonde keyanyu dui so ndo kakona kanyoshikike? Lande na, keyaso te ko lo mena akambo wasala ye. Ndo lo mbala ye, weye ko lo teketa eteketa w'oma le Jehowa Zambi kaso. Elombedi, Afarise, Asaduke ndo ewandji w'ase Juda wakenya ahindo ami, ndo wakoke l'osango latamasambisha, koko hawombetawo. Ombetsha, lumeta zambaka kete ko Madiondjo ndo Kristo. Analengo, tokane yimba la lakatshe wenya dia Yesu eko Oshimbedi aso, mbuta ate Mesiya wakalakema. Diese le ye, Simona ona Jona, ne dia aha oto mbokote dikambo so, koko Papa lele l'olongo mbokote, ndo lambokote te, we kele Petero, ndo lo dive ne mbayomohika etshumanelo kami, ndo dimo ape ngando hatokileka wolo. Layokosha sapi ya Diolelo dia l'olongo, ndo kene tshe kayokeleka la kete, kamboshila kelekama l'olongo. Ndo kene tshe kayokelekola la kete, kamboshila kelekoma l'olongo. Jehowa mbayoshola lo tolami le ato tshe wakombola lieya. Analengo, lama langanyi. Tanyoteke kanga oto otoi dia dimi mbele Kristo. Tanyowateke one dimi leko Ona Zambi kana Mesiya. Nyotshike Jehowa ndame ambe anya le ato wele la mbetawo. Onde nyakoki kene kakate Yesu apostolo ande, djekoleko kene kakandate Petero? Diese le ye, Simona ona Jona, ne dia aha oto mbokote dikambo so, koko Papa lele l'olongo mbokote. Ngande wakeye Petero one Yesu mbele Mesiya? Onde l'ote wambena Petero lokema l'ahindo wambosala Yesu? Onde l'ote wende lako kamo walande kana la yimba y'efula? Ndoko. Oma lo lonyuma lande mbakookimanyisha dia nde shihodia akambo wa mete wendana la Yesu. Diako diakawoshole Jehowa dui so. Oto koka mena lokema l'ahindo, koko naka nde bu la enelo k'akambo ka lo nyuma, kete ahindo aso ayonga anyanya le nde. Dui so menyaka lande na kele ewandji w'etemwelo efula wa lo shi yami komonga la mbetawo. Ato efula wa l'atei aso wele la mbetawo le Yesu, wambena akambo efula wa diambo ledja kokondo wana w'ato. Nyokonge nyosha enyelo kemotshi. Ima, ima, enda, pami ka tshungu kene otetaeta, nde ena. Kitsha, kitsha dui, takotshuma lohita. One ikola shadia. Enda one Jasona pami ka tshungu. Jasona. One we, halakoke mbetawo pondjo. Jasona pami ka tshungu one. One bu onombi me. Fona mba fona wo. Dimi kele Jasona, koko laya bu tshungu. Laka muto, mbala kami ka tondo ka mena kene. Ko ngande wakadiho asho aye? Pami kelewo Yesu akasohe ima ya kete, akayimami lo washo ami, ndo akambute ate: Tshoka lo Siloama tooke, ko dimi lakatshu, lakatooka, ko lena. Ngande wakoka oto lakoto tshungu sena? Oswe ko dui dia hatshamaka. Wakambute dia pami kako eko lo teta. Nde akoshi kete, akasohanya la soi yande. Oma laso, lakoke nde akitsha yo lo washo. Dimi kombeya kene kakandasale. Etena kakamanya kete yako, dimi lakatate mena. Hale ndoko dui dikina ladiko dia keso. Wate pami kako lokombo lande Yesu. Lende ende? Andeye. Okimwe yema. Jasona mbele lokombo laye? Elo, dimi mbele Jasona, ona aki Elizura. Okondo aye oso wambomambiya. Onde we hakoke ndjokondola endo asekami? Vo la wo weko embetsha w'elembe oko dimi. Vwango wele luma mwa lubingu. Dimi mbeyaka lene okodjaseka, dimi kokatshoka yanga lukuke washo. Totshu lam'alangaye. Analengo le. Ambotomba. Wemba ya yelulwi wa tone. Analengo, nyokame okondo wa pami kene dimena. Vo weko diambo. Jason, owate, eye, ndo kene kakakokome. Lokombo lami Jason, ona aki Elizura. Ondo nyambomenaka ladjase l'omamu w'otadimbo dia nomba kambe tshitshe falanga. We mbele pami ka tshungu kambodjaseka l'omamu w'otadimbo dia nomba kadango? Ko ngande wamboyosena? Elo, layanga nyolembetshiya. Lakoto tshungu. Koko lui, Yesu y'ose Nazareta akamame kete lo washo ami, ko dimi lakanya kete yako. Ndo onyone dimi lena. Wate lui, mbotshiya? Lui aki lushi la Sabato. Yesu y'ose Nazareta so eko otshi wa pekato. Nde kotoma oma le Nzambi, ne dia nde halemiya lushi la Sabato. Onde otshi wa pekato koka sala ehindo wa diambo wa ngaso? Onyo tokendanyame. Pami kene akoto tshungu. Aha himo mbakawole washo. Nde kombole washo oma lo akisida. Nde akoto tshungu. Nyu tshe mbeyaka dui so. Ne dia sho tshe tambowenaka adjase l'otadimbo dia nomba kadango. Lo mete, Yesu akatomama oma le Nzambi. Ohonyola mayema. One kema dui diakokaso mbatona. Jason, ko we ataye lo dikambo diande lam'ele wosa ata dia nde mbakakosenya? Dimi mbetawoka dia Yesu eko omvutshi. Ngande wakokaso mbeya kana nde mete akoto tshungu? Ameka ambutshi waki Jasona vo ane. Onde vo pondjo okola dui ta mbuta lo dikambo so? Elo, menamaka dia nyekwa ase Juda walemiyama. Lam'alanganyu, nyotokimanyiya dia kandola dui ne. Onde one ko onanyu natanyu n'akoto tshungu, ko ngande wondosena onyone? Ntondotondo, nyeye dia dimi mbokaka Nzambi woma, ndo kitanyiyaka elembe wa Mose. Ta kele mete, lande na kengengaye? Elo, akatama ndo akashikikema dia onto tshe layetawo dia Yesu akatoma oma le Nzambi, onto so ayotshanyema oma lo shinagoga. Eso teketa, tokake woma wa mbitshanyema oma lo shinagoga. Sho mbeyaka dia nde eko on'aso, ndo nde akoto tshungu. Koko hateye woho wondasena kakiane, ndo hateye onto lakosenya. Lande na kahanyawombola ndame? Nde aya opalanga si. Nde pombaka ndjatekete. Dimena efula, Elizura. Jason, tambongenangena woho woyena. Tombola Nzambi, koko aha Yesu, ne dia nde eko otshi wa pekato. Dimi handeye kana nde eko otshi wa pekato. Dui otoi dieyami ele: laki tshungu koko lena. Ko kakona kakakosale Yesu? Ngande wakandakosenya? Lakanyote, koko nyu hanyopokami. Lande na konyomimbola nto? Onde nyolanga monga ambeki ande? We kele ombeki wa pami keso. Sho tekwa ambeki wa Mose. Sho mbeyaka dia Nzambi akateketa la Mose. Koko lo kene kendana l'onto lataye, sho hateye ndo oma lene oyende. Eko dikambo dia diambo dia mboka dia hanyeye oma lene oye Yesu ndo woho akandasenya. Sho mbeyaka dia Nzambi hahokame atshi wa pekato. Koko nde pokameka onto tshe lawoka woma ndo lasala lolango lande. Oma ko shi edja edja, tatokaka dia onto omotshi akakonya tshungu ya looto. Totondosala dui so, otondonga nde kotoma oma le Nzambi. Nyu akw'ahende, nyekwa atshi wa pekato, wolanga tosambisha? Nyowonya oma lane. Nyotondja. Jasona, onde we koki? Afarise wambopenya henyi efula. Koko halonyangi, ne dia lena. Ako he kiponju. Jasona, onde weko la mbetawo le Ona onto? Akona ele Ona onto so, kele monge la mbetawo le nde? We ambowenaka. Ndo nde mbateketa la ye kakiane. Dimi leko la mbetawo le nde, Nkumadiondjo. Oso mete aki dihindo dia mamba. Onto lakooto tshungu. Akoka mangona dui so? Nzambi akasha Yesu wolo wa nde senya kanga tshungu. Ko kakona kakasale Afarise? Vo otohomba mamba etena kakawenyi wolo waki Nzambi. L'ote wa sala ngaso, vo wakoshi Yesu otshi wa pekato lo woho wakandasale dihindo lushi la Sabato. Lotamanya ndo kandjema akawaete totshungu dia aha vo mbeya akambo wa mete. Lo wedi okina, akanga w'okitshakitsha waki la mposa k'akambo wa mete waketawo dihindo so. Ndo wakatate monga la mbetawo le Yesu. Koko eko dihindo dikina diakaleke mambiyami. Ondo dio diaki dihindo dioleki woke diakasale Yesu. Nyokonge nyote dio. Yesu, Yesu. Mata. Hafonyisha dia layokena lane. Lende ele Maria? Wakambute dia we eko l'andja, ema kamaye djoho mana la ye. Woladi wayale la ye, Mata. Ndo Jehowa akokeketsha lo lokonyo lele la ye. Mata, teko la kandji dikambo dia nyoi k'onanyo ndo ongenyi aso Lazaro. Losaka Filipo. Losaka le nyu tshe. Nkumadiondjo, otondonga we aki lane, tshike onalengo havwi. Koko kanga kakiane, dimi mbeyaka dia akambo efula wayoyolomba Nzambi, nde ayokosale wo. Onanyo ayolo. Lazaro ayonga la loseno nto. Dimi mbeyaka dia onalengo ayolo. Dimi mbeyaka dia eolwelo kayonga lushi l'ekomelo. Dimi leko eolwelo la loseno. Onto tshe longa la mbetawo le mi, kanga nde kovoka, nde ayoyala la loseno nto. Onde we mbetawoka dikambo so? Eelo Nkumadiondjo. Dimi mbetawoka dia we eko Kristo, Ona Nzambi, one lamboya l'andja. Kadiyemi Mata le. Papa lele l'olongo akotshokole lo mbetawo kele la ye. Lende ele Maria? Konga towele. Maria ndone, Nkumadiondjo. Nkumadiondjo, otondonga we aki lane, tshike onalengo havwi. Lende akanyokunde? Nkumadiondjo, totshu tende. Lazaro ambovo nshi nyei y'etondo. Wakookunde oko wele mbekelo k'ase Juda. Vo kombonya oko wakasalaka ase Edjibito. Laso odio ande wakatate mponda. Koko Mata nde la Maria waki la mbetawo lo wolo waki Yesu. Vo wakeyaka aha la tamu one Yesu eko Mesiya. Diako diele vo wakatole Yesu lo diombo lene akawakunde Lazaro. Dive dia woke diaki la soko dia diombo. Nyola mila malanganyi. Tohokame kene kanga mbuta Nkumadiondjo Yesu. Nyonya dive. Nkumadiondjo, otoya solo. Ne dia nshi nyei ya mokunde. Onde dimi hakotete naka we monga la mbetawo, kete we ayena lotombo la Nzambi? Papa, dimi lambokosha losaka ne dia we mpokamekami. Dimi mbeyaka dia we atompokameka nshi tshe. Koko l'ote w'olui w'anto wemadi lane, kakolombami dia vo mbetawo dia we mbakatomi. Lazaro, tomba! Nyowambole, ndo nyotshike atshu. Eolwelo kaki Lazaro aki djembetelo ya shikaa yakenya dia Yesu aki Ona aki Nzambi. Otshikitanyi la anto akina, Lazaro akavu l'edja ka nshi nyei. Anto tshe mbeyaka dui so. Etombelo wakonge la dihindo dia diambo so ele, anto efula wakonge la mbetawo le Yesu. Koko aha anto tshe mbakangenangena dui so. Lo mete, eolwelo ka Lazaro kakonge kioko y'akambo efula wakayokonya dia Yesu ndjakema. Ntate oma l'etena kakoke Kayifase, olombedi wa ladiko, awui wendana la Lazaro. Lo mete, nde akatate mbotwe Yesu sheke la wolo tshe. Nde aki l'oyango wa ndjaka ndo Yesu ndo Lazaro. Yesu akeyaka dia nde ayovo, ndo nde akayodiakemaka nde etena kakashikike Nzambi oma le atunyi ande wakatonaka mbetawo loto lande. Dui dia diambo ko, odiakelo waki Yesu wakayotondjaka paka kene kakalangaka atunyi ande mbewo. Lushi lakavu Yesu, Jehowa Nzambi akasha tolembetelo efula takenya dia Yesu aki Mesiya. Ntondotondo, etena kakahanema Yesu l'otamba w'asui oya lo midi, wonya wakadje, ndo wodjima wakonge l'edja ka wenya 3 w'etondo. Dui so diakotsha anto tshe waki lawo woma. Oso mete aki djembetelo ya diambo y'oma l'olongo. Oma laso, Yesu akate eteketa ande w'ekomelo ate: Papa, lambokimo lomu lami l'anya aye. Lo wonya ako wame, nkete akadidima wolo efula, ndo ave wa weke wakatate. Lam'ele didimu dia nkete diaki wolo efula, waombo wa la Jerusalema wakadiho ko edo wakatombe. Ndo nto, dihondo di'okombo dia wotsho diaki lo tempelo diakakakitolaka dihole di'ekila la dihole dioleki ekila diakaate l'ahende. Awui aso tshe wakasalema suke la mbala kako otoi. Oso aki mete wolo wa Jehowa. Ndo anto aki lawo wakambe ndo wakoke woma. Owandji w'asolayi wakawasha dikimo dia ndjaka Yesu akayeyaka woho w'onto waki Yesu mete. L'okongo wa nde mena akambo aso, nde akende odo wa Yesu, ko akatate ate: One mete aki Ona Nzambi. Nyoi ka Yesu kakambisha paa efula. Koko etena kakamenyi akambo aso tshe la washo ami, lakonge la mbetawo ka wolo le Yesu. Oma laso, l'okongo wa nshi shato, lakenyi Yesu la loseno nto. Jehowa akawolola. L'okongo diko, lakamatshu la Ngalileya, lakatowena, ndo lakatoka awui wendana la lomba lande nto. Dimi laki l'atei w'anto 500 waki lawo lushi loso. La ntondo ka nde mbude l'olongo, Yesu akatshumanya apostolo ande 11 wa kolamelo suke la Dikona di'Esongo w'Olive. Nyeso tende diaaso di'ekomelo diaketsha Yesu lane la nkete, ndo tohokame eteketa ande. Eko dui dia diambo dia mena woho waya Judase bu l'atei aso. Nde akatshe kolo dia mfunga Nkumadiondjo, l'okongo wa nde mena akambo tshe l'ekema l'ahindo, ndo wa mboka wetshelo waketshaka Yesu lushi la lushi, ndo wa mbeteta laso. Akayoleka wolo. Laso dikambo dia Judase y'ondjakanyi mbayangaso sawola lane? Tosawole awui akina mete. Nyu tshe mbeyaka dia nshi ngana la ntondo ka Yesu mvo, dimi, Jakoba, Joani ndo Andele takatshu le Yesu lo shopo. Ndo takatowombola etena kakona kayonga wongelo ande, ndo etena k'ekomelo k'andja. Jakoba, onde wakoho okadimwelo wakandatosha? Eelo, nde akate dia nde heye, nde akakotsha ate: Lo kene kendana la lushi kana la wonya ako, ndooko onto leeya, kaanga andjelo wa l'olongo, kaanga Ona, paka Papa ndame. Nde akatote dia sungukalaka, ne dia hateye etena kayosalema dui so. Ngaso mbedio. Etena kene Yesu ambolo, ndo aya la demba dia lo nyuma, ndo aha la taamu nde osawola la She lele l'olongo. Onde laso shata hakoke mbotote lushi ndo wonya? Analengo, he moyo anyu, leko l'ongenongeno efula dia nyena kame lami lane. Nkumadiondjo, sho nangaka kombola yema. Onde weyanga mbolola Isariele diolelo l'etena kene? Onde we mbeyaka lushi ndo wonya? Petero, dimi mbeyaka dia dui diendana la lushi ndo la wonya dieko lo nyotshindja wongo. One eko mbala ka hende kamonyomimbola. Nyopokame dimena nyu tshe, lam'alanganyu. Bu ohomba dia nyu mbeya etena kana eleko kakashikike Papa ndame. Koko nyu nyayolongola wolo lam'ayoya nyuma k'ekila le nyu. Ndo nyayoyala emenyi ami la Jerusalema, lo Judeya y'otondo, la Samariya, polo ndo l'ahole woleki etale wa la nkete. Nzambi akotshokole, Petero. Jehowa ayale laye, Andele. Nyuma ka Nzambi kayale laye, Tadeyo. Bartelemi. Jakoba. Mateo. Filipe. Simona. Jakoba on'aki Alafayo. Jehowa anyotshokole nyu tshe. Tomase. Joani. Nzambi akosha nyuma kande ndo akofudie nshi. Lande na keyami dia Yesu eko Mesiya? Lande na keyami dia Akristo weko l'akambo wa mete? Lambokadimola ambola aso l'otema. Ko we? We lawo kokaka kondja waho lo ndjambola one: Lande na keyami dia Emenyi wa Jehowa weko l'akambo wa mete? Onde we ambokondja okadimwelo wa dimbola so? Ekakatanu wa lo tena diasenaso ne koka teola mbetawo kaso. Oko watete enonyi, sho koka shisha ohetoheto aso, ndo otemwelo aso koka ndjonga wotsho le so. Keso mbakakome ndo dimi l'etena kemotshi. Lakalombe Jehowa dia nde mbishami mbetawo ka wolo, ndo nde akakadimola. Nde akakimanyiya dia dimi mboho profesiya tshe yakamenyi ekotshamelo kayo, ndo ahindo wa diambo wakasale Yesu etena kakinde la nkete. Kene kakamahombe sala ele tetemala sungukala, dihola washo ami ndo kana yimba lo awui tshe wakamenyi. Jehowa akeketsha mbetawo kele la nyu le Yesu Nkumekanga kaso. Ne dia lo mete, Nzambi akawete Nkumadiondjo ndo Kristo.